Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kua fai vaka toga lau koloa foou e motu fakahigoa ko e Tafe he Moana. Mo e tau fakaliliuaga he higoa he vaka toga nei kua kitia e hokulo he kakano. Nākai ni ko e tau kakano kua mahuiga e onoono lahi ki ai, ka kua pehē ke he tau tala tuai ko e higoa Tafea he Moana. Moua mai e higoa Tafea he Moana, mo e tau vala tala tuai ne pehē ko e taha e tupua ko Tafea he Moana, ne mua atu e malolō haana ke pule ke he tahi lahi mai ia Lageiki. Ko e tau tau foou ki hinei kua uta kehe e higoa ko e Tafea he Moana mo e fakahigoa Tafe he Moana. Mo e tau kakano ke gahua e toga ke he tahi lahi, ka e liu mai agaia ke he motu. Pete ni kua hokulo mo e lahi e kakano ke he higoa nei, ko e toga nei kua amanaki ni e Fakatufono ke loga e tau ke fakagahua ia ke lau mai ai e tau koloa he vaka toga ke he uafo he motu. Tuku atu foki e tau fakaaue lahi ke he Dauphine ko Richmond Togahai, ha ko e haana tau lagomatai ke fakatoka mai ai e vala tala nei.